اوترٕ حظ گٔے، اَمہِ برونٛٹھ کَتھ تہٕ اوس اَسہِ گَرَس منٛز پَنٛگَے تہٕ اَسہِ حظ یِم شُرۍ، یِم حظ بیٚیہِ چھِ الگ الگ۔ مےٚ دوٚپ چلو وۄنۍ بیٖٹھۍ الگ الگ، مےٚ اوس نہٕ قٕسمَت کِہیٖنۍ، چلو وۄنۍ رٔٹِن پنٛنٮ۪نٕے خانٛدارنٮ۪ن تہٕ بیٚیَن۔ بِلکُل۔ وۄنۍ حظ گٔے زٕ ؤری، زٕ ؤری حظ گٔے یِمَن کُٹھٮ۪ن منٛز بِہِتھ۔ اَسہِ حظ چھِ کَمرٕ ترٛےٚ، أکِس کَمرَس منٛز چھُ اَکھ لٔڑکہٕ زَنان، بیٚکِس کَمرَس منٛز چھُ بیٛاکھ لٔڑکہٕ۔ ٹھیٖک۔ کَمرَس منٛز چھِ أسۍ بٲژ ترٛےٚ، اَکھ چھِ مےٚ وٕنہِ نیُک خانٛدَر روٚستُے تہٕ بیٚیہِ چھِ أسۍ بٲژ زٕ۔ ٹھیٖک۔ تہٕ یِمَن حظ کوٚر نہٕ دھیانا ویانا مےٚ کُن کِہیٖنۍ۔ مےٚ حظ چھِ رٮ۪تَس لَگان رۄپیَس 3000 دَوا، شُگَر دَوا، پرٛٮ۪شَر دَوا، بیٚیہِ چھُ مےٚ میٛادُک دَوا، تِم دَوا کھیوٚن، مےٚ چھِ تیٚلہِ سُہ کٔڑِتھ پانَس۔ بِلکُل۔ دھیانا ویانا کِہیٖنۍ، مےٚ تہِ ووٚن نہٕ یِمَن کینٛہہ، مےٚ دوٚپ چلو ٹھیٖک چھُ، یِم چھِنہٕ دھیان دِوان مےٚ سۭتۍ کِہیٖنۍ تہٕ چلو یِمَن تہِ چھُ پَگاہ خۄدایَس نِش یہِ جواب اَتھ دیُن، بہٕ تہِ کَرٕ نہٕ یِمَن سۭتۍ زیادٕ۔ بیٚیہِ ترٛٲے یَلَے، مےٚ دوٚپ چلو کینٛہہ چھُنہٕ پَرواے۔ پَتہٕ حظ گٔے اوترٕ کَتھ، اوترٕ حظ گٔے پَتہٕ اَسہِ بکواس گَرَس منٛز۔ بکواس کٔمۍ کوٚر؟ بکواس حظ گوٚو اَسہِ ہَشہِ نۄشَن۔ ٹھیٖک۔ گوٚو وۄنۍ ہَشہِ نۄشَن بکواس، اورٕ حظ آو اَکھ نیٚچوٗ تہٕ اَکہِ تہِ کوٚر خانٛدارَس فون، بیٚکہِ تہِ کوٚر خانٛدارَس فون تہٕ یِمو حظ رٔٹٕس بہٕ۔ اچھا۔ نیٚچوٗ تہٕ کوٚرہَم شَلَکھ۔ اچھا۔ یِمو لٔڑکو دۄیو حظ رٔٹٕس بہٕ تہٕ کوٚرہَم شَلَکھ، شوٗرہَم ہوٚٹ، گٔیَس حظ بہٕ تھانَس پٮ۪ٹھ۔ مےٚ دوٚپ ییٚتہِ ہیٚکہِ نہٕ میون فٲصلہٕ یَتھ کٕہٕنۍ کٔرِتھ، بیٚیہِ یہِ قتلا گژھِ تہِ گژھٕ بہٕ تھانسٕے پٮ۪ٹھ، یہِ جان گژھِ تی کَرَن تِم فٲصلہٕ تَتہِ۔ بِلکُل۔ تَتہِ حظ کوٚرُکھ فٲصلہٕ تہٕ دوٚپہَکھ حظ تۄہہِ چھُو نیرُن اَتہِ۔ ٹھیٖک۔ کوٚرُکھ، تِمو ووٚن زِٹھٮ۪ن تُہۍ کٔرِو فٲصلہٕ، یِہُنٛد فٲصلہٕ۔ زِٹھیو حظ کوٚر شامَس، پَتہٕ آے زِٹھۍ یوٗرۍ تہٕ کوٚرُکھ فٲصلہٕ، دوٚپہَکھ یِم ہَسا اَسہِ ژھٲنٛڈِو سا تُہۍ ڈیرٕ، تُہۍ چھِو ییٚتَتھ نَسا أمِس ماجہِ والان، بَس یہِ چھُ ڈُوان کَران حظ چھَس بہٕ پانَے، خۄدا صٲبُن قسم ٲسٕس پانَے ڈُوان ہیٚرِ پٮ۪ٹھ بۄن تام کٲجِس پٲٹھۍ۔ یِم حظ ٲسۍ أکۍ أکۍ مےٚ کَران پٔتۍ کھالان یِم نۄشہِ تہِ، یِم حظ آسہٕ أنٛدرٕ کَڑان ڈُوِتھ ؤٹِس منٛز ترٛاوان آنٛگنَس منٛز۔ اگر حظ تُہۍ وٕنکیٚنَس تہِ کانٛہہ سوٗزِوُن آنٛگنَس منٛز وٕچھنہ، خۄدایَس نِش چھُ جواب دیُن اگر اَپُز وَنو۔ ٲخٕر چھُ نیرُن، دُنیا چھُ ترٛاوُن۔ اگر بہٕ یِہُنٛد اَپُز وَنہٕ، مےٚ چھُ اللہ تعالیٰ ہَس نِش جواب دیُن۔ مگر یِمو حظ کٔر بہٕ تیوٗت پٔتۍ، مےٚ چھِنہٕ پانَس کوٗر کِہیٖنۍ۔ بِلکُل۔ بہٕ چھَس خۄدا بَنٲومٕژ بےٚ سَر، بےٚ کَس بَنٲومٕژ خۄدا صٲبَن، یُس مےٚ یہِ کوٗر چھِ، تٔمۍ پَنٕنۍ دِژمٕژ پنٛنہِ ڈیڈِ نِش کِہیٖنۍ۔ بہٕ ٲسٕس کَران پَتہٕ برداشٕے یِہُنٛد، بہٕ ٲسٕس دَپان، اگر بہٕ نیایَس تَن دِمہٕ، خبر قتل ما گژھِ، یہِ چھُ بَچہٕ پَنُن، ہُہ تہِ چھُ بَچہٕ پَنُن۔ اگر یِم مٲلۍ پَتھر قتل کَرَن، ہُہ تہِ چھُ پَنُن، یہِ تہِ چھُ پَنُن، خانٛدار تہِ، یہِ چھُ ٲسۍتھٕے پَنُن۔ بہٕ ٲسٕس نہٕ نیایَس دِوان تَن کِہیٖنۍ، مگر یِمو حظ سوزیٚس بہٕ تیٖژاہ پٔتۍ، یِمو نۄشو، بہٕ ٲسٕس واریاہ، واریاہ کوٗشِش کَران، نہ، یِم بَناوَکھ بہٕ پنٛنہِ، مےٚ چھُنہٕ خۄدا صٲبَن تھوٚومُت، بہٕ چھَس خۄدا صٲبَن تھٲومٕژ وۄنۍ روٚستُے، خبر یِم ما، یِہُنٛد اَتھٕ ما لَگَن مےٚ درکار، مگر یِمو حظ سَمٕجھ نہٕ تہِ کِہیٖنۍ۔ تہٕ بہرحال مےٚ درٛاے پنٛنی لٔڑکہٕ کَمزور دٮ۪ماغ کِنۍ، تِمو کوٚر نہٕ دھیان مےٚ کُن۔ کِہیٖنۍ۔ ہٮ۪کہٕ نہٕ بہٕ ؤنِتھ کِہیٖنۍ۔ مےٚ اوس پَننُے قٕسمَت خراب، خۄدا صٲبَن بَنومُت، تَتھ کیٛاہ کَرو۔ پَتہٕ حظ پیوٚو تِمَن زِٹھٮ۪ن پٮ۪ٹھ۔ مگر یِم چھِ مےٚ خلاف پٔتۍ، بہٕ چھَس وَنان، اگر بہٕ دۄہَے دۄہَے خانٛدارَس وَنہٕ، لَڑٲے وَتھِ، کینٛہہ نَتہٕ کینٛہہ گژھِ، مگر یِم چھِنہٕ سیوٚد گَرَن منٛز بِہِتھ مےٚ کِہیٖنۍ۔ کِہیٖنۍ۔ مےٚ اوس حظ یہِ مکان سۭتۍ نیُن، مےٚ اوس ہا یَتھ گول ژھٕنُن، یَتھ مکانَس، مےٚ اوس بَنومُت یہِ شُرٮ۪ن ہِنٛدِ خٲطرٕ، مےٚ بیوٚچھ، مےٚ کیٛاہ کوٚر، کیٛاہ نہٕ کوٚر، مےٚ بَنوو شُرٮ۪ن ہٕنٛدِ خٲطرٕ، مےٚ چھِ پَنٕنۍ زِندگی مۄکلیمٕژ۔ بِلکُل۔ مےٚ اوس نہٕ مالکِین اوس مےٚ دیُن، مگر یِمَن شُرٮ۪ن روٗد نہٕ أچھَن منٛز لحاظ کِہیٖنۍ۔ کِہیٖنۍ۔ مےٚ روٗز نہٕ وۄنۍ تَمادٲری شُرٮ۪ن پنٛنٮ۪ن ہٕنٛز کِہیٖنۍ۔ کِہیٖنۍ۔ آ، بِلکُل چھَس۔ بٲژَن دۄن پانَس پٮ۪ٹھ خطرٕ، ہاں؟ آ، مےٚ باسیٛو پَتہٕ، بہٕ ٲسٕس پنٛنِس خاندارَس تہِ وَنان، بہٕ ٲسٕس وَنان، نہ، بہٕ چھَس پنٛنٮ۪ن شُرٮ۪ن کَران سپوٹ، بہٕ دِمہٕ پنٛنٮ۪ن بیٚیَن میٛٲنۍ شُرۍ، مگر یِمَن تٔجِس نہٕ بہٕ پانَس سۭتۍ اَپناوٕنۍ کِہیٖنۍ۔ مگر یِم الگ چھِ، مےٚ یِم کَتھ کَرٕ ہَن، یِم پنٛنٮ۪ن خاندارَن وَنان، یہِ چھو اَسہِ موج، أمِس سۭتۍ پٔکِو تِتھ کٔنۍ، یِتھ کٔنۍ شُرۍ۔ پَتھ بیٚیہِ۔ پَتہٕ گٔے کٲم، پَتہٕ گوٚو نہٕ حظ تَمہِ دۄہ فٲصلہٕ، تۄہہِ تھوٚوُکھ نہٕ حظ زِٹھٮ۪ن پٮ۪ٹھ۔ پَتہٕ ووٚن زِٹھیو، دوٚپُکھ، جُمعہَس تام بیٚہن سا یِم ییٚتہِ، تہٕ جُمعہ پَتہٕ ہسا نیٖرزیو، کٔرۍزیو پَنُن بنٛدوبَست۔ تُہۍ رٔٹِو سا، أمِس چھُ بَچہِ اَکھ وٕنہِ نَکھٕ والنَے، یہِ والہِ بَچَس أکِس نَکھٕ، بیٚیہِ یوٚتام یِم پانہٕ بٲژ زٕ چھِ حالَے حیات، توٚتام نہ سا ہٮ۪کَن نہٕ یِم حِصہٕ دِتھ کِہیٖنۍ۔ کَمرٕ حظ چھِ ترٛےٚ، بہٕ کیٛاہ حِصہٕ دِمہٕ یِم؟ تَب حظ تہِ اوس اُہُنٛدُے، بہٕ نِمہٕ حظ سۭتۍ یہِ پانَس سۭتۍ، قبرِ منٛز والہٕ حظ بہٕ یہِ، بہٕ ہٮ۪مہٕ حظ جہنم پانَس خٲطرٕ۔ مےٚ دوٚپ، چلو، وۄنۍ کوٚر زِٹھیو فٲصلہٕ، دوٚپُکھ، تُہۍ ژھٲنٛڈِو حالَس ڈیرٕ، بِہِو حالَس ڈیرَس، کٔرِو پَنُن بنٛدوبست، یوٚتام نہٕ بٲژ زٕ چھِ، بیٚیہِ چھِ أمِس لٔڑکہٕ اَکھ، یوٚتام یہِ نَکھٕ وَسہِ، پَتہٕ وٕچھو کیٛاہ کَرو۔ تھاوَکھ نہٕ حظ جُمعہ تانٮ۪تھ فٲصلہٕ، راتھ تانٮ۪تھ حظ، راتھ تانٮ۪تھ۔ یِمَن نہٕ حظ ژھونٛڈ نہٕ راتھ تانٮ۪تھ کِہیٖنۍ، یِمو کوٚر نہٕ اَمِچ تحقیٖقاتھا کِہیٖنۍ۔ اَسہِ زِٹھٮ۪ن تھوٚو ؤنِتھ تہٕ تُہۍ کٔرۍزیو یِتھ کٔنۍ، تہٕ یِمَن حظ کوٚر نہٕ کِہیٖنۍ۔ پَتہٕ حظ ووت یہِ میون خاندار، یہِ حظ چھُ وَنان لۄکٹِس نیٚچوِس نیٚبرٕ کَنہِ، وٕچھ حظ، نہ کَرِ مےٚ خاندار سۄچھ، نہ کَرَن مےٚ شُرۍ سۄچھ، مےٚ کَرِ سۄچھ خۄدا تہٕ خۄداے سُنٛد رسوٗل۔ بِلکُل۔ پٔزِس سۭتۍ، پٔزِس ساتھ کَر۔ پَتہٕ حظ ووت میون خاندار، یہِ چھُ وَنان، نیٚبرٕ کَنہِ چھُ لۄکُٹ لٔڑکہٕ، یہِ حظ چھُ 15 وُہُر، تٔمۍ حظ کوٚر 12 ؤہرِس خاندَر، 13 ؤہرِس کوٚر تٔمۍ خاندَر، زیُٹھ بَچہٕ تھوٚوُکھ یِتھَے کَنَن۔ ووٚننَس، دوٚپنَس، "یہِ کیٛاہ چھُ یہِ، جُمعہ تانٮ۪تھ اوسُو تۄہہِ لفظ تہٕ ژےٚ کیٛاہ کوٚرُتھ؟" سُہ ووٚتھُس تورٕ، دوٚپنَس، "وٕنہِ چھُنہٕ ڈیرٕ بَنان مےٚ کِہیٖنۍ۔" دوٚپنَس، "ہے، بنٛدوبست کٔرۍزِ۔" مگر بہٕ چھَس أمِس خاندارَس وَنان، بہٕ چھَس وَنان، گَرَس منٛز حظ چھِ گژھان شُرۍ، نۄشہِ حظ چھِ کَران بَڑِ بَڑِ کَتھ، نۄشہِ حظ چھِ کَران یِتھ کٔنۍ، بہٕ چھَس کَران برداشت، مگر کوٗتاہ تہِ کَرٕ بہٕ برداشت، مےٚ چھُ سونٛچ سونٛچ ووٚتھمُت دود أنٛدٕرۍ کِنٮ۪ن۔ بِلکُل۔ یہِ بہٕ چھَس سونٛچان، کَران ژھۄپہٕ، کھٮ۪وان کَتھ۔ یِم حظ چھِ سُہ مطلب سُہ، تِمو پٲتھر لَگان، تِم کَتھٕ مےٚ دِوان دٔرِتھ، بہٕ چھَس کھٮ۪وان کَتھ، تِمو پَتہٕ خاندَر۔ پَتہٕ گوٚو نہٕ حظ راتھ مسلہٕ، پَتہٕ گوٚو بکواس بیٚیہِ گَرَس منٛز۔ ییٚلہِ تٔمۍ ووٚن، دوٚپنَس، "مےٚ وٕچھ نہٕ وٕنہِ ڈیرٕ کِہیٖنۍ۔" بٔڑ ہِش نۄش آے۔ دوٚپنَس، سُہ چھُ وَنان، "بہٕ کَرو ہُہ، کیٛاہ وَنَے بہٕ ژےٚ، بہٕ کَرو یہِ، بہٕ نیرو نہٕ کِہیٖنۍ۔" گوٚو حظ بیٚیہِ بکواس۔ أتھۍ سۭتۍ آو مےٚ بوٚڑ ہیوٗ لٔڑکہٕ تہٕ روٚٹنَس بہٕ تٔمۍ بیٚیہِ راتھ، پھیوٗرنَم ہوٚٹ۔ بٔڑۍ لٔڑکَن تہٕ تِمو بَڑیو دۄیو حظ، دۄیو بَڑیو روٚٹنَس بہٕ۔ پَتہٕ حظ۔ تِم چھِ تۄہہِ لایان، دۄنوٕنیَن بٲژَن چھِ تُہۍ لایان تِم۔ آ، تِمَے حظ چھِ مےٚ لایان دۄنوَے بٲژَن گَرِ راتھ تِم۔ وۄنۍ کیٛاہ چھُو تُہۍ یَژھان، مطلب، اَسہِ نِش کیٛاہ چھُو تُہۍ یَژھان، مطلب، اِنصاف؟ بہٕ حظ دَپان، بہٕ چھَس نہٕ حظ، مےٚ چھِ زِٹھۍ ییٚتی أنٛدرٕ کَنہِ، ییٚلہِ بہٕ تِمو رٔٹ ہَسا۔ مےٚ حظ ووٚن زِٹھیو، دوٚپُکھ، "أسۍ ہٮ۪کو نہٕ وۄنۍ یَتھ کٔرِتھ کِہیٖنۍ، ژٕ دور تھانَس پٮ۪ٹھ بیٚیہِ، اَسہِ چھُ باسان خطرٕ، اَسہِ چھُ باسان خطرٕ۔" بہٕ حظ گٔیَس پَتہٕ راتھ، وٕنکیٚنَس ٲسٕس بہٕ تھانَس پٮ۪ٹھ، پَتہٕ چھَس بہٕ تھانہٕ والٮ۪ن وَنان، بہٕ چھَس وَنان، "خۄدا سٕنٛدِ پاسہٕ کٔرۍتو میون چارٕ، ییٚمہِ سۭتۍ میون جان بَچہِ۔" ٹھیٖک۔ تہٕ پَتہٕ حظ دیُت تِمو کیس خبر کَس نفرَس اَتھٮ۪ن، سُہ نہ حظ اوس نہٕ مےٚ کَتھ دِوان کَرنہٕ کِہیٖنۍ، سُہ حظ اوس اُردو کَران تورٕ۔ کٲشِر پٲٹھۍ ژےٚ بوٗزُتھ وٕنکیٚن کَتھ میٛٲنۍ، مےٚ اَصٕل کَتھ گٔیا، مےٚ خراب کَتھ گٔیا، مےٚ چھُنہٕ مَغٕز پانَس اَتھِ کِہیٖنۍ۔ بِلکُل۔ تیوٗت چھُ، مگر تٔمۍ نہ حظ دِژ نہٕ مےٚ کَتھ کَرنہٕ کِہیٖنۍ۔ پَتہٕ حظ دوٚپُکھ، ٲدۍ مےٚ خاندار تہِ تَتہِ، بیٚیہِ حظ کوٚر مےٚ تٔمۍ روب تہِ۔ ٹھیٖک۔ بوٗزتھٕ؟ مطلب، تٔمۍ حظ لوے مےٚ خاندارَس یہِ، أمۍ حظ چھِ پَنٕنۍ زِندگی ہٲرمٕژ کٲشِر پٲٹھۍ، أمۍ پوٚز کوٚرا، أمۍ اَپُز کوٚرا، أمۍ اَصٕل کوٚرا، أمۍ غلط کوٚرا، أمۍ چھُ پَنُن عیال پولمُت۔ بِلکُل۔ موٚزوٗرۍ۔ بہٕ تہِ حظ پٲجمٕژ، خۄدا صٲبُن قسم حظ ٲسٕس بہٕ، مان ژٕ، 2-3 ؤری گٔے مےٚ یِم کَمرٕ زٕ ترٛےٚ بَنٲومٕتِس، یِم چھِ مےٚ کٲشِر پٲٹھۍ، ٲسۍ نہٕ حظ سُہ شَڑِ کیس کَران؟ سُہ چھُ مےٚ کوٚرمُت، مان ژٕ، تُہۍ پرٛژھِو تُہۍ ییٚتہِ، مےٚ کیٛاہ چھُ کوٚرمُت، تِم کَمرٕ زٕ ترٛےٚ چھِ مےٚ بَنٲومٕژ۔ کٲشِر پٲٹھۍ، مےٚ حظ چھُ دۄہ لوٗسمُت، مےٚ چھُ پنٛنہِ زِندگی منٛز یُتُے کوٚرمُت حٲصِل۔ پَتہٕ چھِ مےٚ شُرۍ وَنان، "أسۍ کَڑوکھ ژٕے، أسۍ ہٮ۪کو نہٕ نیٖرِتھ۔" نۄشہِ تہِ چھِ وَنان۔ پَتہٕ حظ ووٚن تَتہِ تہِ مےٚ تٔمۍ، سُہ اوس کَران اُردو، سُہ اوس نہٕ مےٚ کَتھ دِوان کَرنہٕ کِہیٖنۍ، سُہ اوس مےٚ أچھ ٹَکراوان، سُہ حظ اوس مےٚ روب کَران زبردست، سُہ اوس نہٕ میٛٲنۍ کَتھ یورَے سَمجھان۔ أمِس سۭتۍ بیٚکھ تہِ آو، یہِ یَتَتھ آے، یہِ کَمہِ حاجتہِ آے، یہِ کَمہِ موٗجوٗب آے۔ کٲشِر پٲٹھۍ، اگر نہٕ مسلہٕ حل گژھِ، بہٕ چھَسے وَنان، اگر نہٕ مسلہٕ حل گژھِ، تیٚلہِ چھُنہٕ حظ پنٛنہِ زِندگی ہُنٛد کَرُن کینٛہہ بنٛدوبست۔ بِلکُل۔